I'm in love with my lowly. I'm in love with my lowly. Hey. Rusuvero, vero, vero, rusuvero, ndudura momute. Come on, baby, give me love, love, love. Give me that sweet, sweet love. Come on, baby, give me love, love, love. Give me that sweet, sweet love. Come on, baby, give me love, give me love, give me love, sweet love. Come on, baby, give me love, give me love, give me love, sweet love, sweet love, sweet love, sweet love. Come on, baby, give me love. Ah, ngatule, ngatule komautu. Risomuwa, omuverwa, mutjamo, munyo wandje, ambitje yosema. Gurutu, Chenja. Vekusuvero kuza komanene okuya komamuho kuza komanene nopokati baby. Vekusuvero kuza komanene okuya komamuho kuza komanene nopokati baby. I love you left and right center. I love you left and right center, my baby. I love you left and right center. I love you left and right center, my baby. Yeah, yeah. Kavenwa tjavuro, kavenwa tjavuro, mundu mukwenjanje nguyanenwa muvakweyuva. Muvakweyuva, ai, kavenwa tjavuro, eh. Kari, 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 shisho, kari, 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 mbangura, kari, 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 shisho, kari, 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 mbangura. Tugo mama, mama, jugo. Ai, ai, puki mama, mama, puki. Jugo mama, mama, jugo. Puki mama, mama, puki. Ah, just say it. Yeah. Just say. Come on, baby, give me love, give me love, give me love, sweet love. Come on, baby, give me love, give me love, give me love, sweet love, sweet love, sweet love, sweet love. Come on, baby, give me love. Imba na mbena imba. Imba na mbena imba. Imba na mbena imba. Imba na mbena imba. Okay, ena randje ami Kamunikire Kaihiva, fane yandje ina Kaihiva, mara mba ya koviwaṋa ovandu va Tjitjinda. Mba kupwa kotjirongo Ndjora tjinene, kehi yomuramba. Iya, what was the next question? Yeah. What is your advice? Iya, na Tjitjo twa ondja ondjira onde okuza koOD yetu moKatutura. Twa hita pamwe koBethold. Iya, ngandu matu ya pamwe koJan Möhr, tu kamanena pamwe ngo. Iya, okutja omundu ngu twa kara pamwe na ye tjinene, matu tjiwasana moviṋa ovingi. Twa kara pamwe mouzeu nomaupupu, twa zarasana oviṋa ovingi tjinene. Yeah, and I'm so happy for her and I'm just praying that God will be the center of their marriage, and that God will be the guidance in their marriage. Yeah, and I'm just so happy for her. And I wish her all the best. Yeah, tjarwe, nga kaṱize orukupo, nga katunge omuhoko, omuhoko ngau ryame komurungu, au yandere mbo. Okuhepa. Jessica Mataka. Jessica Tjamburo Mataka. Mane Jessica, nu hui, kara u notjisuriwa, hui kae. Mutaka mane. Saturday morning. Moro, moro. U ne tjita ointroduction rutenga. Moro, moro, ami Peno Wangaireko, epanga ra Rosa. Tu ri mOkarui muhuka omunene. Matu prepare osalata yomapeta. Iya. Mwa kupisa, nga rire konganda ya Tjamburo, wa nkula. Matu fula nawa navi uriri. I mean, I'm not good with it. Okupisa uriri ku na, ino omukwetu tji kupisa, wena otjo mwa mapanga, mwa ka mapanga, oro mo fula vi. Oupanga wetu na Tjitjo okuza ko primary school, twa kara kanduku nga mbi eṱe mba tu ri pamwe. Nu mwa kupisa mu epanga renu konganda ya Tjamburo, oro mu fula. Ii, twa kupisa epanga retu ponganda ya Tjamburo, matu fula nawa navi, ondjoroka ku eṱe, and we are happy for her. Any words of advice? Rosa, orukupo oruyapuke, tjita omurumendu woye nga rire epanga roye, isa po omapanga ngo omenene. Very nice. And then any words of advice? Okay, moro, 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 moro. Ma hungire oVanessa Tjihero, epanga ra Rosemary, omuramwe wandje. Okutja Rosemary twa hakaena mo 2011. Tjitji, me hee, ozombura ngapi mbo uriri? Hare uriri. And word of advice. Mbwae tjitji, I was caught off guard, me tja tjike nai? Just what is. Opuwo okuṱiza orukupo, nu nga ve haṋiwe onḓiro. Iya. Opuwo mukwetu. Opuwo. Ndji tjira. Nga ve ṱize orukupo. Nga ve ṱize uriri through thick and thin. Nga ve kare mbo uriri. Sickness na avihe mbyo, nga ve kare pamwe. Au mbo hamaka. Ami ngu mbi ri Venjona Tjamburo tja Kahindwa. Iya, tangi tja muhe mwe ya kokangevere nga okaṱiṱi nga ku twa kara na ko, komusuverwa wandje tji twa kutire epango kumwe, I assume, tji twa kutire epango kumwe. Okutja mbe vanga okutja nai ndangi, nu yoreke meyuva ndi retundi. Mwa suverwa amuhe. Okutja mu ri puna eṱe, nu mwa zu kuwa kondje, mwa zu kuwa kokure. Katu fule nawa pamwe. Mwa tje pa suvera, pa hura. Iya, Karitjitjo twa hakaena ozombura ozonguru, ya ri o2018 tji twa hakaena, ndji ungura poSportsman House. Tja vi, opuwo olife ai utire mbo okuyenda komurungu nare. Opuwo tji twa tjiwasana mbo opuwo atu eta nokandu ketu okatenga, tja rire ove. Opuwo e hamba tu tja nai pu matu pata ekwamo ndi kumwe, tu rire omundu umwe. Iya, amu tu paanda nao, tu nouṱiṱi uriri, mbari matu eta kombunda. Ove tji mari kaondja, atu twa po, atu hiti nao mombeibela ndjo okutja na ye twa ondja vi, nu orusuvero rwetu maru twa pi. Iya, pa nu para vasuverwa, owandje. Iya, ve ri nawa, ohare nawa, muhoko omunene ombo. Morning. Introduction, ove uṋe, how long have you known Tjitjo and then you take your message? Good morning, moro. Owami Rikuvera Geraldine Kanungo Kandorozu. Ami epanga ra Karitjitjo. Karitjitjo twa hakaenena mo Hano Youth Foundation mo 2011. So, ozombura ngapi nai? 14. 10? 10, 11, 12 years. Yeah. Opuwo, tu kara tu kondjisa ovandu ovakaendu. Etemba tu twara mOkarui. So, tell us, wa zire pi, Otjitivi oo? Okutja ami mbi kara komahi wOvaarapa, Dubai. Ndji tjiukwa otjo Dubai, mara United Arab Emirates. Oku mba zire okukupisa omukwetu. Au huma ndu tji matu yamuna, kuzamba ndja mota, e karira omutike. Opuwo atu kakondjisa otjiungura, tji twa mana atu yeta kOkarui, atu kondere pOmatupa, okwa ri nondjova. Atu rara mbo eyuva rimwe, kuzambo atu sekama atu ya kOkwatja. Opuwo nai tji twe ya okukara puna ye, tu kare pamwe, tu yarisasane orusuvero, tu haṋike tu kutja tu hakaene rukwao. Ounahepero wokukara pamwe otjovandu mbu twa enda pamwe orure, okuhonga okuṱizasana nokuzarasana. Okukara pamwe moupupu na mouzeu. Me hee, twa yana oruyano, twa kutasana epango kutja matu tjindasana otjovandu mbu twa undja okairo kare, tu pakasana ovanene, atu kara pamwe moviṋa avihe. Tjaa ovanatje vetu novanatje vovanatje ve karira omapanga, poo ouhoko u twa nao. Ii, kaeṱe ombinḓu, mbo twa karira ovahoko. Komundu ngu me ku tarere nai mba tja you really commit yourself to this, mo tjiwa otjo tja ri, ku ngu he, porumwe ngwa ri popezu moNamibia mba uriri ngwa ha yenene okuvaza, ove ngwa zire kokure, okukondjisa ovandu varwe. Etje tja otjiṋa otjinahepero kombanda youye orusuvero. Orusuvero ndwi rwa katjotjiri rwa Ndjambi, embo rOtjiherero kari nokuya but sacrificial love, okuriyandja nokuripaturura nokusuvera omundu warwe, put the other person before yourself. Omundu tji mo kaenda mouye u rihonga kutja mo yenene okukara novimariva noviṋa avihe, posi ya kutja tji u hi na ovandu, tjiri kaove otjiṋa. Orondu orusuvero uriri oruyapuke, okuṱizasana nokutjindasana toho. Happy? Atu paha ovandu mozotenda, atu paha ovandu mozotenda, atu paha ovandu mozotenda. Some people were extremely excited last night, so we are going to poke them. Hi. Ndjesa, mbi suvere. Hi koko ovenu, you are my first option. Oo, una saviso? Tu pa omambo, tu pa omambo, tu pa omambo. Ami tja virwa, hiya uta okuhungira, me hungire komunda. Excitement i pi? Ondjerero. Ya, ondjerero nu vo nusiya kubata. Ya, mbi suvere mbo isa kuinda. The guy. The guy, the man. Ombelvura uri ndina. Ombelura. Tje wa kambeka, amave ya kokuyenga. Kamba. Oho. Tu pa, Mpuke tambo. Tu pa omambo. Mambo muteka wa karinga mu ke tu kora. Hoja hore kwa, kaipo. Kaipo. Nu mwa rara vi, mwa tjiti? Mba ya okutwara kwa ndika okarandu la laptop. Mara apunga pya kwa mimi, nga tji mba hitire rukuru. Mamuda rai, ayee, kove ine mbo ito itu. So, Omasa onda, ine mbo tji atu hiti okurara. Na ito novetu ka tumete, etemba atu twa konguta rukwao. Ndji twa yandja nga tu ri kokutura. Nu mwa zu pi? Nu mwa zu pi? Otjiṋa tjimwe tji mu ha tjitire, kana mwe ritjiukisa, mbwa ndu matu pere, mave ya yetu avehe ve ritjiukise. Omana twa tjangere kombapira mbo, kayesa mbo. Ne vya ri ouharire, omundu nga omundu, mai eṱe twa tjangere. Ayee. Okutja na venu mo ndjiro ndi mwa vuko, kotja omuse mu ya kOkarui. Tu pa we ngo ku mu yetisa kOkarui. Tjiri, tjiri, nawe ngwa tisa mbi, nu mba ende, mba roro ajire. Bas, kwata ndji, mba ndji, mba ndji, punda ndji. Indjo, indjo, o team watanji, nga tu tja kutja team yanga poo team dancer poo team watanji. Team dancer, team Zambale. O team youth. Team youth. Kore. Mwa tjiti, mwe yuka. Finally. Tu pa omambo nu. Mo motenda. Mwa rara vi, mwa tjiti? Ayee, ka kwete mba. So, Twa sana uriri. Kutja mwa rara vi, poo mwa rara vi, twa sana nga okuza ndino. Nu kutja nu mu ete oka-introduction okasupi, kwambo tu raera kutja ove ongu ke eta kuno nguno ouṋe, nu ozongama za ita. Come, come, come. Ozongama za ire nḓe ndji eta. ORose ngwe ndji eta. ORose ngu me eta. Ove na Rose mwa tjiwasana orondu tjekipi? Ombura esere. Oye, hi na ambera, mwe ya ngwi kokudai. The main dancer. Ayee, kako. Kutja hapo ndomba ze u rihongera pi? Tjinene mbo huma ndu ndomba ze kana ta perendere. Posiya mutu, ndino ndi mo ripita to. Ya, ndino ndi me ripita. Good. Oka-introduction. Oove uṋe, what's your name? Okavetji wa Nyembo, okuza kovirongo vya Vinene ngo. Aha. Ongwari ya kuramina po? Ayee, okuru. Onye, oyo ndji, mena rondu ovandu wa komberesa momberara mehi po. Mba tjevera tjiri toko. Atu ha kapangurasana, twe mu raere rukuru ni. Kuya tjiri toko. Tjiri toko, ape atu i ko rumwe. Imba mape nyanda oukohoke, mape kondjisa oukohoke mba. Arikana tu. Vakwenda tamba ni, mbo mama. Introduction. Ala, mamu tja vi, mamu tja vi? Omaingiro mbi yo ovahengari. Mukwenda Tjana mbya mbororo. Mbe ya mokarwi, mba etwa i omuatje waka, wari Mbangura, mba twa yandja kotjiwaṋa tja Tjamburo. Imbi ovirongo ovingi mbi twa tarika mehi mbi. Mba twatwa ovirongo vine mba hi na okutjiwa. Ozohongo mbari mba kapita. Otjiherero tje ndji ura tjiri to, so I will make later, guys. Ii, mutu wandje, arikana. Wa kutja imbo kweimburiro ndjo. Olongwe? Mba i nu ingira. Penyo no mukwe nyanje, kwe nyanje wondore. Mbae no wakwe yuwa, o wakwe yuwa. Penyo no mukwe nyanje, kwe nyanje wondore. Mbae no wakwe yuwa. Matu zu kOngwe kondjuwo yomukazendu wa Kongutina, kovita vyomundu wombambi. Good morning, owami Shusmaita Waitiwa. I am Rose's friend. Twa hakaena mOhano. And then we became closer when we started our inner group, Virtuous Ladies, ku twa tja matu kara pamwe mouvi na moupupu. So ya, mutu, twa tjiwasana ozombura ozengi to. So how has your relationship been over the years? It has been a very subtle relationship. Like I said, we were part of a bigger group, so we only got much closer when we had our, that is now maybe 4, 3 years ago. And then we started that relationship. So it was very peaceful. I think a very tranquil and, how should I put it now? What's the right word for that one? Very calm and a nurturing and a very, ovandu mbu twa kamburasana komake, man, if I can put it that way. So you are based where? I am based in Otjiwarongo. I used to be in Windhoek, so I relocated to Otjiwarongo. So what is your message to them? That marriage is a beautiful thing and that we shouldn't conform to the narratives of other people's versions of marriage and that you should experience your marriage for yourself. And I think that the greatest aspect of it is good communication skills, if that is there, and conflict resolution. Nokaṋa nga ovanene ku va hungira kutja don't go to bed angry. It will help avoid a lot of long-term conflicts. So I think that's the message, really. Oruyapuke, orusuvero, it's a good replication of the church and Jesus in the manner that he loved us, and so we should also love in the same manner. Yes. Officer, today is Saturday morning. What are your expectations? To have fun, to celebrate the couple, and to unwind. Thank you. Ami tjinga ve ri, ndji vera, mba vara otjinene. And? Na Rose, mo tjiwasana orure? Twa tjiwasana orure to. Omambo ngu mo mu pe omundu ngo. Otjomundu ngwa kupwa, ngwa ṱiza orukupo. Mbo omambo hi na wo. Not good. Hospital. Honestly, mbi na wo, but I... Not, you are not, kwata po pamwe. Kwata po pamwe. Opo mambo ari, ya mofula vi. Explicitly sorted, mafuliro yandje omawa, hina imbo uri, uri mefula nawa. I can never live without you by my side. Baby, you gotta be playing on my side. Come on, come on, come on, rock my world. Come on, come on, rock my world, 'cause you are my black African queen. Five, six, seven. Firma. In the house. I can never live without you by my side. Baby, you gotta be playing on my side. Come on, come on, come on, rock my world. Come on, come on, rock my world. 'Cause you are my black African queen. You are my African queen. My African queen. You are my African queen. My African queen. You are my African queen. My African queen. My African queen. My African queen. Oh baby, swai du sai. Swai, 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 swai du sai. Come on. Oh baby, swai du sai. Swai, swai, oh, swai, swai du sai. Come on. Oh baby, swai du sai. Swai, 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 swai du sai. Come on. Nyangerako, nyanga, nyangerako, oh nyanga, nyangerako, ai nyanga, nyangerako, nyanga, nyangerako. Give me your life, give me your soul, give me your heart. Hapo moshi wa kusho mwenye woye ukarabishi wa wire morufugero. Love comes quietly. Bakupera, bakupera. Hei venyona, shamburo, nakalishisho, wambangura. Hei venyona, shamburo, nakalishisho, wambangura. Senyona, senyona, hei venyona, kurira, kukuru kurira. Kurira, kukuru kurira. Kurira, kukuru kurira. Eh, kurira. Injo, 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 injo. Venyona mukwe nyanje, kwe nyanje wombole. Vayeno vakwe yuva, ovakwe yuva. Venyona mukwe nyanje, kwe nyanje wombole. Vayeno vakwe yuva. Umukwa utyo muna kwe yuha, umayano va kwa here. Umukwa utyo muna kwe yuha, umayano va kwa here. Kalishi, Kalishi, you are my African queen. My African queen. My African queen. My African queen. You are my African queen. My African queen. My African queen. My African queen. You are my African queen. My African queen. My African queen. My African queen. Tu ri mba pokarui potjimukandi. Nu? Me kangura, me kangura. Hapo kamanga ri tjikwa kana ina mana? Kana escape. Escape ya Noah. No electricity, o charcoal uri, motjiwa tjandje. Mai ungura poo ina pona mba. Ozopenda, tjuma ngono murange uri. Nikuperi kuri uri. Just comment down below. Commenta, commenta. O mba mando, o mba pamwa tjandje. Vet, spierwit vet. Very cute. U tjiwe nao, mba ha kutja nao uriri. Ya. Okay, ngu ma hungire o Kakuna Ndunda, omuangu womukupwa ngwa kupwirwe i Gaven Tjamburo, kutja nai tu ri mokarui oroviungura, 17th of May 2024. Ngwa haama mene ya Kakuna o Vanessa Tjihero, epanga roposengo romukupwa. Ya, so tu ri mba, tu ri mba, tu ri mba, tu ri mba. Tu kondjisa ozosima nḓo, ozometaha nḓa, amba tu ri okanyama mbo, tu hiti mu yarwe mbo. Kutja kare pekende to, kare pekende. Kare pekende, bright colors, bright moments, it's a love affair. Happiness, unity, and going forward. Okay, bye. Love you. Future reference. Until next time. Rusuvero, vero, vero, rusuvero, ndutura mumutima wanje. I'm in love with my lole. Hey, hey. Come on, baby, give me love, love, love. Give me that sweet, sweet love. Come on, baby, give me love, love, love. Give me that sweet, sweet love. Come on, baby, give me love, give me love, give me love, sweet love. Come on, baby, give me love, give me love, give me love, sweet love, sweet love, sweet love, sweet love. Come on, baby, give me love. Imba na mbena imba, imba na mbena imba, imba na mbena imba, imba na mbena imba. Come on, baby, give me love. Vekusuvero kuza komanene okuya komamuwa, kuza komanene nopokati, baby. Vekusuvero kuza komanene okuya komamuwa, kuza komanene nopokati, baby. I love you left and right center. I love you left and right center, my baby. I love you left and right center. I love you left and right center, my baby. Yeah, yeah. Ngave nwa tjavuro, ngave nwa tjavuro, omundu omukwenjandje ngu yanenwa mu vakweyuva. Vakweyuva, ae, ngave nwa tjavuro, eh. Kari, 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 shisho, kari, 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 mbangura, kari, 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 shisho, kari, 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 mbangura, jugo, mama, jugo. Ai, ai. Puki mama na puki. Jugo mama jugo. Puki mama na puki. Ah, just say, eh, yeah. Just say. Come on, baby, give me love, give me love, give me love, sweet love. Come on, baby, give me love, give me love, give me love, sweet love, sweet love, sweet love, sweet love. Come on, baby, give me love. Imba na mbena imba. Imba na mbena imba. Imba na mbena imba. Tji tu ri mbari tu zika okanyama kometaha nai, ovandu ve rire puna okaruhere koumiriva nai poo vi nao. Mbwae matu kondjisa, mbwae matu kondjisa mukwetu mbo muzike. Undja, undja. Hi nokuriva moviṋa uriri rimwe, mara u sokuri nato u ki yarise otja nai kaṱiṱi mbi kondje. Okanyama mo munu ake munika nawa nawa. Mbwae neṱe twa kapahewa nao. Ii, undja uri, undja ke manuke u mune nawa, neṱe twa kapahewa povi. Undjira ero u mune ovi. Mbwae nai me zu nokutwa mo ongwae, okakapana spice kanao kaṱiṱi nai, noka white, oka black pepper nai, noka curry nai ke kotore okavara nai. Okutja nai me vanga okukakonda ounyanga nouhakautu nai. Matu tjiti muno okapotjie nao. Ii, mo zuu nao? Ii, oviṋa tjiva imbi vya tjo muse tu ya, tu sokuyenda koreservate kutja nai tu kupaturura, mo tjiwa, ombepo yoreservate indji onguru nu. Tu kotora indji onguru ndji, indji ombe namba, indji ombe i sokuya. Ove, ove. Ove, ove. Ove, ove. Ove, ove. Hi, Matu hingire otjihiriro, ndinondi tu ri pomukandi wotjihiriro, omahingiro ombi eyuva, engari, mukwenda tyani ampea mbororo, omutu omwari noinde vyometaha nu omwano mbo uriri. So twa eta, twe kuyandja omuatje wetu omukazona kwa Mbangura hoi kotjiwaṋa tja Tjamburo. Tu ri mOkarwi, Okakarara, oplot i ri ozokilo 10 out of Okakarara, tjandje we tu vaza mba. To amu hepa okupura mbo omuzaro nomara ndji horoka ozombwa ndji omake omawa, amu kaenda okuverira tailor. Tji mamu vanga ngwe tu ungura oviṋa oviwa mbi nai, otuzarisa ozomehe, tji mamu vanga otjiyatja mamu ke tji vaza ko downtown place. Amu ripurire kospela yandje, ospela yandje oyo nika navi ri, mave tja oyOvaindia mehi ra karwe, ovandje va tjinda. Erina. Buki meya nokakambe ka tate konganda ya Tjamburo tja Kahindwa. Baby, otira, otira, otira. Tjirimba kutira mimeya. On the twenty-two oyo ndjimba. Okombo moso iseya. Vinyuna viying to my young. Vinyuna very powers made from. Gavin viying to my young. Gavin my everything. Tashisho bo wanje. Vinyuna wa moye. Rosemary amoye. Gavin ove wanje. Buki ove wanje. Buki ove wanje. Baby, baby. Ove wanje. Ove wanje. Baby. Yeah, yeah. Aike. Amo, oh, yeah. Oh, fire, fire, fire. I can never live without you by my side. Baby, you gotta be playing on my side. Come on, come on, come on, rock my world. Come on, come on, rock my world. 'Cause you are my black African queen. Five, six, seven. Firma. In the house. I can never live without you by my side. Apeta mokarui. Matu nona utalo, kutja ominyo nayo ya tarara uriri, kari na. Owe uri vi, mwe ku. Owe uri nawa. Oweṱe nawa. Mwa sokuhanda tja kuro. Iyuwa, mwa sokupenda vi tu raere. Omuinyo woye uri tjinda, ku ri nawa. Mara twa yandja po wai. Twa yandja wa karira omukaa katjikatjike. Ayo, va ngunda katwa, uwe okuuta nai, kweṱe. Nouta ombwi. Tu nyoka nyamba kopo makara nino. Puwo tu teha, va tu twara pi? Katu nakurara to. Tjo katu ri mokurara uri. Ikupe ngapi? Ikupe ngapi, arikana? Omuṱena kwandje, okaṱena kandje. Mara kwami omuṱena kwandje omunene. Wa Tjamburo tja Kahindjwa. Wa eta omukazendu ponganda ndji, indji ya tja, indji tja Kahindjwa ndji. Ami ndje zika, mbi na ume, Katjimune, Tjamburo. Arikana. Oove wa tika ve kakoke, kona ku va karara ngo mara. Twa eta omukazendu ponganda ndji. Nu matu eta noho ovakazendu ovengi ponganda ndji. Matu tjakanene. Mba tjaterwa, mba suvere, mba suvera rukuru noho, kakutja mba suvere ndino ndi. Rosemary twa kara pamwe vozondjira onḓe ozengi. Mba suvere erike omukazendu, omuṱena kwandje ngo. Ondjira komurungu ri Mukuru kweta tuhi. Ngee tjimbo ya yenene. Ndji pura epuro ndi mo vanga okupura. Ayo, mo munu kutja papa ke ri ngo a kuye ngo, nu u nohange? Ai, u nohange. Andakuzu pe ri mba. Ha, mu vandu va tate imba katja u kaani. Mara pu. Ondjambi kwe ka eta. Ngee tjimbo ya yenene po mbo ngi tokurira to po pe ri na. Ayee okuuta nawa, me utire pamwe omuini, ami ngu mbi ri, tu isira ve ri pOtjamburo, okutja mba kupirwa i ihe yandje, ingwi ngu he ri po puna eṱe, okutja imbo opo petu pokari pu twa tura, ndji omuatje uriri ngwa enda a mwina, ngamba ngunda eye wa mwina, ngwe kura onyima, ngwe kura ha hungire, okutja e kuru nawa, a i kozondjepara, a kahita ozoskole ngunda a mana, tjambo kuzambo a i koNUST, e kerihonga ozo IT, ngamba ndji e ungura, omundu ohambela, omundu womuinyo omure, okutja nai tji e muna kutja nambano we kuru wa yenene, twa sewa, mba tiye erike ponganda, mba kapaha omuyakise womuriro, atu i, atu kaeta omuyakise womuriro koSterevaha, otji twa kaetere, okutja oṋingandu omukazendu noho u nomapanga, tu ripura omapanga woye, matu fura nawa. Otjiṋa tji me raere ku vo ouvari me tja ngave ṱize orukupo, orukupo ru yapuke Mukuru omukohoke, oviṋa tji mavi ri ovizeu, ave ritono mouye, ngave yende ku Jesu, ngave wore ongoro, orukupo ru vanga omuinyo omure, ru vanga okuṱizirwa mondjira, okutja nokuzuvasana nokuungura kumwe, otjiṋa otjiwa. Otji mba eta omuatje, omuini mbi novanatje ovazandu uriri, mba eta omukazona, mba hara omuatje omukazona ponganda, otji ngatu ri pamwe nawa, matu kuru morusuvero rwa Jesu, ngatu panḓere ku Jesu, ongu ri ondjerera otjomundu ngwa eta otjiṋa otjiwa tjorukupo, okutja otji me tja ndangi ku Mukuru tjinene, twa ungura nawa, tu ri puna ovandu noho omapanga, matu fura nawa, tu ri nawa, twa hara omuhoko omuingi ponganda, otjiwa, mave kotoka, kana tu muna ouzeu, Muhona pe ri, ovandu, omapanga novatjiwasane opu nga ve ri. Tjinga me tja ndangi tjinene, me tjaterwa nai tjinene. Ku imba mbe ya noho, omapanga yokominda aviyevari, me tja ndangi tjinene, me tjaterwa, ovandu vorusuvero, me fura nawa tjinene na vyo mba uriri. Okuhepa komevero yenu, me tja Muhona noho me mu yarure nawa, tjinga mu yere nawa, mu yaruke nawa. Onganda mo i munu opomba, ponganda vetatu. Eṋe mwa ri ovarumendu vonganda ndji, puna ndji. Oh baby, swai du sai. Swai, swai, swai. Swai du sai. Come on. Oh baby, swai du sai. Swai, swai, oh, swai, swai du sai. Come on. Oh baby, swai du sai. Swai, swai, swai. Swai du sai. Come on. Miangelako, mianga, miangelako, oh mianga, miangelako, ai mianga, miangelako, mianga, miangelako. Ai tuturu, aturu, ai tuturu, tururu, ai tuturu, tururu, ai tuturu. Give me your life, give me your soul, give me your heart. Hapo mo tjiwa kutja omuinyo woye u kara vi tji wa wire morusuvero. Love comes quietly. Papupera, papupera. Hei venyona, tjamburo, na kari tjitjo, wa mbangura. Hei venyona, tjamburo, na kari tjitjo, wa mbangura. Venyona, venyona. Hei venyona, kurira, kukuru, kurira. Kurira, kukuru, kurira. Kurira, kukuru, kurira. Eh, kurira. Injo, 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 injo. Venyona mukwenyanje, kwenyanje wondore. Vaya no vakweyu, ovakweyu. Venyona mukwenyanje, kwenyanje wondore. Vaya no vakweyu. Matu zu kongwe kondjuwo yomukazendu wa Kongutina, kovita vyomundu wombambe. Kari tji, kari tjitjo, kari tji mbangura. Omukwa utjo muna kwe yuha, umayano va kwa here. Omukwa utjo muna kwe yuha, umayano va kwa here. Kari tji, kari tji. This material is English satin. This was a lace that we cut in pieces to make the decorations, and these are dribblings. Dribblings, yeah, I think so, if I'm 100% sure. Yes. So this is otjikaiva, the headgear. Yes. What do you call this one in the forehead? This is a brooch. Yes. So a brooch, we put it on the head to bring out Appeal. Excuse me? The different appeal. Yes. To the otjikaiva. Yes. Because I see all of you have a different type. Yes. But it doesn't have different differentiation. What is differentiation? Yes. It's just depending on the look. On the look or on whatever you want to put on top. Yes, that's all. Excellent. But who's, yes, who's your... My tailor is Kuveri. Kuveri the tailor. She's on Instagram. Yes. Otjikaiva is Munu Marenga. Yeah, she's based behind Woermann. I'm in love with my lowly. I'm in love with my lowly. Hey. Rusuvero, vero, vero, rusuvero, ndutura momutima wanje. I'm in love with my lowly. Hey. Hey, come on, baby, give me love, love, love. Give me that sweet, sweet love. Come on, baby, give me love, love, love. Give me that sweet, sweet love. Come on, baby, give me love, give me love, give me love, sweet love. Come on, baby, give me love, give me love, give me love, sweet love, sweet love, sweet love, sweet love. Come on, baby, give me love. Imba na mbena imba, imba na mbena imba, imba na mbena imba, imba na mbena imba. Come on, baby, give me love. Vekusuvero kuza komanene okuya komamuho, kuza komanene nopokati, baby. Vekusuvero kuza komanene okuya komamuho, kuza komanene nopokati, baby. I love you left and right center. I love you left and right center, my baby. I love you left and right center. I love you left and right center, my baby. Yeah, yeah. Kave mwa tjavuro, kave mwa tjavuro, omundu omukwenjandje ngu yanenwa mu vakweyuva. Vakweyuva, ae, kave mwa tjavuro, eh. Kari, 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 shisho, kari, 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 mbangura, kari, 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 shisho, kari, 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 mbangura. Jugo, mama, jugo. Puki mama na puki. Jugo mama jugo. Puki mama na puki. Ah, just say, eh, yeah. Just say. Come on, baby, give me love, give me love, give me love, sweet love. Come on, baby, give me love, give me love, give me love, sweet love, sweet love, sweet love, sweet love. Come on, baby, give me love. Oh, it's so good. Being married is actually good. It's a nice thing. You got married at what age? When I was 30 years. 33 now. So I'm 3 years happily married. You look like you're like... Serious? Good. You're wearing a... I'm wearing a velvet design done by my cousin Yvonne Diakaihiva. Yes, it's a velvet mixed with gold. Where do these designs come from? You guys always look out of this world. The designs we check on Facebook or Instagram. Yes. Popo twa kondo pokati. Tu ka hite muhuka tu toore po omukazendu. Yeah. It's almost over. It's almost done. Yeah, done. It's almost sunset. It's almost sunset. Mokarui. Yeah, twa sura nawa, twa henita, twa zike omakuria. Andaheve kotjinyambi yashi. Ave sura nawa omo mependa perendwa, orogo za hikikwa. Ya. Kumwe mbe here. Mbe here okutja opuwo. Matu kahakaena mu vyarwe. They missed out on what? Tell them, tell them, tell them. They missed out on the whole wedding. They missed out on the whole party. But kai na tji. Swai, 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 swai. Come on. Nyangerako, nyanga, nyangerako, oh, nyanga, nyangerako, hey, nyanga, nyangerako, nyanga, nyangerako. Give me your life, give me your soul, give me your heart. Hapo moshi wa kusho mwinyo woye ukarabishi wa wire morusuvero. Love comes quietly. Bakupera, bakupera. Hey, venyona, chamburo, nakalishisho, wambangura. Hey, venyona, chamburo, nakalishisho, wambangura. Señona, señona, hey, veñona, kurira, kukuru, kurira, kurira, kukuru, kurira, kurira, kukuru, kurira. Kwenye no mukwe nyanje. Kunyanje wondore, bayano bakwe yuva, obakwe yuva, kunyano mukwe nyanje, kunyanje wondore, bayano bakwe yuva. Matuzu kongwe kondjuwo yomukazendu wa kongutina, kovita vyomundu wombambe. Kalishi, kalishisho, kalishi mbangura. Umukwa utyo muna kweyuha, umayano ba kwahere. Umukwa utyo muna kweyuha, umayano ba kwahere. Kalishi, kalishi. You are my African queen, my African queen, my African queen. You are my African queen, my African queen. My African queen, my African, you are my African queen, my African queen, my African queen, my African queen. Oh baby, swai du sai. Swai, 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 swai. Swai du sai. Come on. Oh baby, swai du sai. Swai, swai, oh, swai, swai du sai. Come on. Oh baby, swai du sai. Swai, swai, swai. Swai du sai. Come on. Nyangerako, nyanga, nyangerako, oh, nyanga, nyangerako, hey, nyanga, nyangerako, nyanga, nyangerako. Ay, tuturu, tuturu, aturu, aturu, tuturu, tuturu. Give me your life, give me your soul, give me your heart. Hapo moshi wa kusho mwinyo woye ukarabishi wa wire morusuvero. Love comes quietly. Bakupera, bakupera. Hey, venyona, chamburo, nakalishisho, wambangura. Hey, venyona, chamburo, nakalishisho, wambangura. Señona, señona. Hey, venyona, kurira, kukuru, kurira. Kurira, kukuru, kurira. Kurira, kukuru, kurira. Ah, kurira. Injo, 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 injo. Matu zu kongwe kondjuwo yomukazendu wa Kongutina, kovita vya mundu wa mbambe. Kalishi, kalishi sho, kalishi mbangura. Umukwa utyo muna kweyuha, umayano va kwahere. Umukwa utyo muna kweyuha, umayano va kwahere. Kalishi, kalishi, you are my African queen, my African queen. Ove, ove. Ove, ove. Ove. Ove, ove. Ove, ove. Ove, ove. Baby, ove otjiuze tjandje. Uri otjongara ndja hapa mokuti, ove otjiuze tjandje. Bakambura movenwina kukwatata, baby girl, oh baby girl. You my day one and my first choice. You my oh, oh, let feel complete. Aka sutu kaendisa koriko. Aku akuri. Mana tu mana. Ni mauri. Komo. Na tu matu rikora. Sonda ha? Sonda. Mau ku mwiri kura yabo. Yabo ka koro mwetu. Zairi, zairi. Uka kura yabo mrungu wa Dolenas. Uka kura yabo mrungu wa nasi wandu. Ami pia ntjaza ndiyo. Baby, baby. Moshi wondjo mukwendjo ndje wondorera kozongwe zondjuwo yomukaze. How is the proud dancer? Doing great. I'm good. How was the moves? You taught the young and the old? I tried. I really tried. But did they get the moves? I guess so. I'm not sure. Maybe one can prove me wrong. I can choose. Which one? Rosie. Nawa, mukundukana. Ave kayuka. Ana ve kanda. U sokuhanika usatu. Twa wanerwa. Mba sanda, ndunga penduke ve ku pe yende kokereka. Eṱe ndangi Mukuru. Tjiungura tji twa ungura twa mana, o tu pa omasa. Ondando wa ningire. Omasa wa Ndjambi. Mbaka sani session na kamasa mukoto. A bit of tamara salad. carrots, cup of nice caramel cream milk. Handje o life arire ombwa. Nai nu imba okurya. Atu tji mo vanda etu ondjira ze yaruka kotjomuise. Arikana kerongo ndi enene. Ro-, ro-, rona tji mo mbo eriko hawa, no mwe iwa. Injoke tu pahe nokavere tjariro ve. Buki meya nokakambe ka tate konganda ya Zamburo tja kahindwa. Baby, atira, atira, atira. Tjirimba kutira mimeya. On the twenty-two oyo ndjimba. Okombo moso iseya. Vinyuna viying to my young. Vinyuna very powers made from. Giving the ying to my young. Giving my everything. Kashisho bo wanje. Vinyuna moye. Rosemary amoye. Giving over wanje. Buki over wanje.